ʻE ʻOtua, mau fakamālō atu kiate koe he faingamālie ʻoku mau kei maʻu he monū ʻa e taimi ke mau fakaongo ai ki he folofola ʻa e ʻAfiona, hono fakaongo mai he Tohi Tapu. Fakamolemole ke lilingi mai ho Laumālie Māʻoniʻoni, fakavaivaiʻi homau loto, tafi e ʻuli mo e kovi ki tuʻa ka lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakahoko atu mei he fale ni ʻa e Tamai, mo mau mafapalu ke fakahoko atu ʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike ko eni pea mo e kāinga lotu Tohi Tapu, pea ʻoku ou talitali lelei mo loto māfana kimoutolu kotoa pē ʻo e kāinga ʻoku tau faʻa felōngoaki ʻi he polokalama ko eni, tautolu, tau siasi ko eni ʻi he vahaope. Talitali fiefia kimoutolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha, fai hotau fafanga fakataha pea mei he folofola hotau ʻOtua. Tautolu mo e pea fakafetaʻi ngaahi tūkunga kotoa pē ʻo e moʻui, tuku ʻe he ʻOtua ke tau fou ai. Ko ʻetau fononga mai ʻi he puka hono tolu ʻo e Saame, ʻoku tau aʻu mai eni ki he Saame 82. ʻI he Saame nounou ʻoku tau fehuʻi ai ʻo pehē, ko e hā ʻa Sihova ʻoku fai ʻi hono siasi he lolotonga ni? ʻOku totonu pē ke tau ʻilo, ko e fehuʻi ʻoku tau fai. Naʻa tau mamata he Saame 80 ki he kole ʻa ʻĒsafe ke liliu ʻa e kakai ka nau moʻui. Ke liliu ʻe he ʻOtua hono siasi koeʻuhi ka nau moʻui, ʻoua te nau toe afe mei ai. Pea tau haʻu he Saame 81, naʻa tau sio ai ki he mahino kiate kitautolu ʻe fai ʻe he ʻOtua ia honau fakamoʻui, ka ʻikai ke nau fie fanongo kinautolu ki he folofola ko ē ʻa honau ʻOtua. He Saame ko eni, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakahinohino kiate kinautolu ki he siasi ʻa e meʻa ʻoku fiemaʻu ke liliu ʻi he moʻui ʻa e kakai ʻo e siasi, koeʻuhi ka nau lava tuʻu maʻu, ka tau lava tuʻu maʻu he ʻOtua. Talamai foki, ke tau ʻoatu ʻemau manatu ki he Saame 81, naʻa tau sio ai ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe pehē, kapau te mou fakamanga homou ngutu, te u hanga ʻo fafanga kimoutolu. ʻA ia ko e fakakaukau ʻa e ʻOtua ia. ʻOku ʻosi mateuteu e ʻOtua ia ke ne hanga ʻo fafanga hono kakai, ne hanga ʻo tauhi kinautolu. Ka koeʻuhi ko e taʻe fie fakaongo ko ē ki heʻene folofola pea ʻoku aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Kae kehe, ko e meʻa ʻe tolu ʻoku tau maʻu mei he Saame 82, ko e ngaahi fakahinohino eni ʻa e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua he lotolotonga hono siasi ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ngāueʻaki e foʻi lea siasi ʻo e ʻOtua heni. Manatuʻi ʻoku tau tala foki he ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē, he ʻoku feinga e Māmonga ke pehē tokua ko e siasi ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ʻikai, ko e Tohi Tapu ia, mahino kiate kitautolu ko e siasi ko e siasi ʻo e ʻOtua. Pea ko e foʻi ngaahi foʻi lea ʻoku ngāueʻaki he Saame 82 pea ko e veesi ʻuluaki, ʻoku fakatokangaʻi mai pē ko e fakataha ʻa ʻEla, ka ko e siasi ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko hono ʻuhinga totonu ia ko hono fakatonuleaʻi ko ē meiate kitautolu, sio mei he tafaʻaki ko ē ʻo e Fuakava Foʻou. Kae kehe, ko e fakakaukau ʻuluaki ʻoku tau maʻu mei he Saame 82 ʻo e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi lotolotonga hono siasi, ʻoku tuʻu e ʻOtua ʻi lotolotonga hono siasi ʻo ne valokiʻi ʻenau faihala. ʻA ia ʻoku lea kiate kinautolu, ne fakamaauʻi ʻenau faihala. Ko e veesi ʻuluaki ia mo e ua. Fanongo pē kau lau atu, ko e Saame ʻa ʻĒsafe. Ko ʻElohimi ē ʻoku tuʻu ʻi he fakataha ʻa ʻEla, pe ko e siasi ʻo e ʻOtua, ʻoku ne fai fakamaau he lotolotonga ʻo ha ʻOtua. Ko futu hoʻomou fakamaau hala, mo lango ki he kakai angahala, Sila. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ʻoku tuʻu pē ʻa Sihova he lotolotonga hono fakatahaʻanga, ko e foʻi lea ko e fakatahaʻanga ʻa ʻEla, lahi hono tālangaʻi, ka ʻoku mahino pē kiate kitautolu mei he toenga ʻo e foʻi Saame ko eni, tau toki sio ki ai, ko e ʻuhinga pē ki he kakai ʻoku nau kau ki he siasi ʻo e ʻOtua, ko ʻIsileli ia Fuakava Motuʻa. Tautolu eni ʻoku tau fakakau ki ai koeʻuhi ʻoku fanauʻi foʻou ʻetau moʻui ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka kuo afe e siasi. Mahino kiate kitautolu ko e lea ʻa e ʻOtua ko eni ki hono siasi he Fuakava Motuʻa, ko e kuo nau afe. Kuo nau liʻaki ʻene folofola, naʻa tau sio ki ai he Saame 81. Pea ko e meʻa leva ʻoku hoko, koeʻuhi kuo nau liʻaki ko ē e folofola ko ē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa leva ʻoku fai ʻe he siasi, ko ʻene hanga ʻo maluʻi ʻa e kau angahala. ʻA ia ko e foʻi lea ia ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi he veesi ua, ko futu hoʻomou fakamaau hala. Pea ʻikai ngata pē ʻenau hanga ʻo poupou ʻa e kau angahala, ʻo nau maluʻi e angahala heʻenau angahala, ka ʻoku nau poupou ki ai. ʻA ia ʻikai ngata pē ʻenau, ʻikai ke nau lea nautolu ki he angahala ke tuku e angahala, ka ʻoku nau toe hanga ʻo poupou ki ai. ʻA ia ko e foʻi meʻa ko ē ia, kapau ʻe mei ngata pē ai, ʻikai ke nau lea ki ai, tuʻutuʻunoaʻi pē. Ka ko eni ʻoku mahino ʻi he ʻafio ʻa Sihova ki he meʻa ʻoku fai ʻe hono siasi, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻikai ke nau lea ki he angahala ke fakatomala, ka kuo nau toe lango ki ai, pea kuo nau toe poupou kinautolu he kau faihala. Tala foki he ʻaho ni ia, ʻoua te tau fai fakamaau, tuku pē ki he ʻOtua ke tau fai fakamaau, ʻa ia ko e fakakaukau tuku ai ke tau lea tautolu ki he tali ʻe he siasi ʻa e ngaahi angahala ko eni, ʻoku mahino ʻaupito pē, ʻoku kovi ʻaupito pē. Ko e ngaahi meʻa taʻefakaʻotua ē, tali ʻe he siasi. Talamai tuku ai ke ʻoua te tau fai fakamaau, he ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamaauʻi kinautolu. Ko hono moʻoni foki pea te mou fakakaukau ki ai. ʻOku faʻa ʻohake e kiʻi talanoa ko e fefine feʻauaki. ʻA ia ko e naʻe ʻomai kia Sīsū pea, tuku ʻa Sīsū ia ʻo pehē pea ʻikai ke ne fakamaau. Ka naʻe pehē ange ʻa Sīsū ki he fefine, manatuʻi. Naʻe ʻikai ke pehē ange ʻa Sīsū ia, ʻoku ʻikai ke fakamāuʻi au, ko e ʻalu pē koe ʻo hoko atu ʻo fai angahala. Ka naʻe pehē ange ʻa Sīsū ki ai, ʻalu, pea ʻoua naʻá ke toe fai angahala. ʻA ia, ʻoku hanga ʻe he kakai ko eni ʻoku nau, ʻe he siasi he ʻaho ni ko ē ke nau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, pea mo ʻenau maluʻi e kau angahala, mo ʻenau poupou ki he angahala. Nau hanga ʻo mimio e ngaahi folofola ko ē ʻa e ʻOtua, ka ʻoku talamai ʻe he Saame ʻoku tuʻu ʻa Sihova ko ʻElohimi ē, ʻoku tuʻu ʻi he lotolotonga ʻo e fakataha ʻa ʻEla. He lotolotonga ʻo e fakataha ʻa e ʻOtua. Ko e foʻi lea ʻEla, ko e singila ia ʻo e ʻElohimi. Pea ko e foʻi lea siasi, ko e foʻi lea pē ʻoku ngāueʻaki ko ē ʻi he fononga ko ē ʻa ʻIsileli ko ē he toafa ki he siasi. Ko e foʻi lea ʻe ua ia ko e ʻEtā mo e Kahal, ko e ʻEtā eni ʻoku ngāueʻaki ko eni. ʻA ia, ʻoku ngāueʻaki ke fakataha. Ko e fakataha e kakai ʻoku nau fakataha fakamoʻoni ki he folofola ʻa e ʻOtua, ne hanga ʻo fakatahatahaʻi hono kakai, ne hanga ʻo ʻomai hono kakai. Kahal ko e foʻi veape ia, ko ʻene hanga ʻo siasi mai, ko ʻene hanga ʻo ui mai hono kakai. Kae kehe, ʻoku ou feinga pē ke fakamahino ʻaupito ʻaupito, ko e siasi, ko e siasi ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ngāueʻaki ʻi he Tohi Tapu ia e siasi ʻo Sīsū Kalaisi, hangē ko e meʻa ko ē ʻoku tala ange ʻe he kau Māmonga. Pea ko hono ua, ʻoku lolotonga fai fakamaau ʻe he ʻOtua hono siasi he taimi ni. ʻOku ʻikai ke pehē ke tali pē ʻe he ʻOtua ia ke toki aʻu ki he ngataʻanga pea toki fai fakamaau. ʻIo, moʻoni ia te ne fai fakamaau ko ia, he ʻaho fakamaau. Talamai kiate kitautolu ʻe Ngāue vahe 17, kuo ne kotofa ha ʻaho te ne fai fakamaau, ka ʻoku ne lolotonga fai pē fakamaau he taimi ni. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Saame 81, ʻoku ne tuʻu ʻo fai fakamaau, pea ko ʻene lea eni, kuo futu, ʻa ia ko e kuo fuoloa mai, ko e ngaahi foʻi lea kuo futu. Kuo fuoloa mai hoʻomou maluʻi e kau angahala. ʻA ia foki ko e ʻaho ni ē, ʻoku ʻikai ke tau toe fanongo ʻoku malangaʻi e fakatomala ʻe he ngaahi siasi ko eni kuo tali ai e ngaahi meʻa taʻefakatohitapu, ngaahi fakasōtoma, hangē ko e malanga e kakai fefine, ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ki ai ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻomai ʻe he Tohi Tapu ka kuo afe mei ai ʻa e siasi, ngaahi siasi tautefito ki he ngaahi siasi fakametotisi ʻo e ʻaho ni. Pea ko hono hoko leva e veesi ua, ʻikai ngata pē heʻenau maluʻi e angahala, ka ʻoku nau toe poupou kinautolu ki he angahala. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke nau talaange kinautolu ki he angahala, ʻoku kovi ʻenau meʻa ʻoku fai. ʻA ia, ko e meʻa mahuʻinga ke fakatokangaʻi, ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku fai he taimi ni pē. Ko e fakamaau ia ʻa e ʻOtua ʻene liʻaki atu e siasi ke nau fai e meʻa ʻoku nau loto ki ai. Ko e fakamaau ia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he ʻoku ne tukuange ʻa e siasi ke nau fai e meʻa ʻoku nau loto, ʻoku nau loto ke nau tali e angahala ke hū mai ki he loto siasi, ʻoku nau poupou ki ai. Talamai ʻe Loma vahe ʻuluaki kiate kitautolu, pea ko e veesi 24 ki he 28. Ko e meʻa ʻoku hoko, hanga ʻe he ʻOtua ʻo liʻaki kinautolu ke nau muimui ki he ngaahi holi mo e ngaahi filioʻi ʻo honau loto. Pea ko hono ikuʻanga ia, ko e feholiʻaki pē ʻa e fefine mo e fefine, feholiʻaki ʻa e tangata mo e tangata. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku hoko, talanoa e Saame 12, veesi 8, ʻoka takanoa ʻa e kakai hia. ʻOku takanoa ʻa e kakai hia, ʻoka hākeakiʻi ʻe he kakai ʻa e koto fakalielia. ʻA ia ko e taimi kotoa pē ʻoku hākeakiʻi e fakalielia ʻi he lotolotonga e siasi, pea takanoa, ʻa ia ʻalu noa ia, ʻalu takai pē kakai hia ai. ʻOku lahi leva e angahala, ʻa ia ko hono moʻoni, ʻoku ongoʻi ʻe he kakai hia mo e kau angahala ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe meʻa ke nau mā ai heʻenau fai e angahala. Koeʻuhi he ʻoku hākeakiʻi. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku poupouʻi ʻe he siasi ia e angahala, pea ʻoku ʻikai ke toe mā e angahala ia heʻenau fai e angahala. ʻOku ʻikai ke tau ofo he ʻaho ni, lahi e meʻa ko e nonofo feʻauaki mo e fāʻele tuʻutāmaki ʻetau fānau, mo e hū ʻetau fānau ki he kava mālohi pea mo e faitoʻo konatapu. ʻOku ʻikai ke tau ofo ai. Koeʻuhi ko e afe ko ē e siasi ʻo ne poupou ki he koto fakalielia. ʻOku ʻikai ke tau ofo he ʻasi mai e ngaahi meʻa ko ia ʻoku lahi ʻaupito e faihia, ʻoku lahi ʻaupito e nofo e angahala he moʻui ʻa e kakai ʻo e siasi. Ko e meʻa pango ʻaupito. ʻA ia ke, pea ko hono moʻoni foki, pea ʻikai ke tau lau ki he ngaahi meʻa ko ē, ke tau foki mai ki he lotu tuʻasino. ʻA e fai pē ʻo e lotu ia, ko e pē ke maʻu haku koloa, pe ko e maʻu haku tāpuaki, pe ko e maʻu ha tāpuaki ki he fānau. Sio, ko e lotu, ko e faʻahinga meʻa ko ia ʻoku tau ui ko e lotu ia ʻa Siutasi, ko e lotu ia ʻa Tīmasi. Ko e lotu ʻa e kakai, nau meʻangāueʻaki e lotu, ko e meʻa fakatupu koloa pē ia. Ko e meʻa pē ia ke, ʻa ia ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke tui e kakai ia ki he ʻOtua. ʻOku hangē ʻetau moʻui ko e kau tānaki ko e, e kakai ko ē ʻi he ngoue vaine. Tau fiemaʻu tautolu e fuʻu ngoue vaine, tau fiemaʻu tautolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu tautolu ke tau fakavaivai ki he folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ne fekau mai ʻene kakai ke nau lea kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau fie fanongo kitautolu ki he lea ko ia. ʻA ia, ʻoku takanoa e kakai hia, ʻoku hākeakiʻi ʻa e angahala, ʻa e koto fakalielia. Pea ko Koheleti vahe 8 leva veesi 11 ʻoku tala mai ko e meʻa ʻi he ʻikai fakaai vave ʻa e tautea. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻoku tala mai Koheleti, kapau leva ʻe ʻikai ke vave hono tauteaʻi e angahala, ko ia ko hono ō ia ʻoku mālohi ai ʻa e loto ʻo e akoʻi tangata ke fai kovi. ʻA ia, he ʻikai ke tau ofo he ʻaho ni. He koeʻuhi ko e ʻikai ko ē ke tautea e fai kovi. Ko hono moʻoni ʻoku tau hanga ki hē, tau hanga ki he Siasi Tonga, ki he konā e kau faifekau. Ko e ʻuhinga foki ʻoku ʻikai ke toe tautea ia. He ʻosi pē konā ia mo e kau faifekau. Ko hono moʻoni foki ʻoku ʻikai ke palopalema e Tohi Tapu mo e kava mālohi, tau lea maʻu pē ki ai. ʻOku ʻikai ke palopalema e Tohi Tapu mo e kava mālohi. Ko e palopalema ko e konā ko ē, he ʻoku ʻi ai e fakalusa ai. Taimi ko ē ʻoku haʻu ai ko ē e kau faifekau ki he misinale ko ē ʻa e Siasi Tonga mo ʻenau fanga kiʻi puha pia ʻo inuinu ai, ko e taimi ia ʻoku mahino ai ʻoku hū mai e fakalusa ai. Pea ko hono ō ia ʻoku mālohi e loto ʻo e hakoʻi tangata, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe tautea e ngāue kovi ia. ʻA ia, ʻikai ke tau ofo he ʻaho ni, ko e meʻa ʻoku hoko, ko e meʻa ʻoku tuʻu ai e ʻOtua he lotolotonga hono siasi ʻo lea. Ke ʻoua te tau foʻi, hono malangaʻi ʻo e fakatomala. ʻE tau lea ki he kakai, koeʻuhi ko hono malangaʻi ʻo e fakatomala. Ke tau malangaʻi ʻo e fakatomala ki he kakai kotoa pē, kotoa pē. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia ke fakatokangaʻi. ʻE tau toka ʻaho ni ʻo poupou e siasi ki he angahala, pea ʻikai ke tau ofo ai. Sio, pea ko e ʻuhinga ko eni ʻoku fakahū mai ko ē e angahala ko ē ki he siasi, fakanatula pē ke vave ʻaupito mo hono tali ʻe he puleʻanga. Naʻa tau sio ki ai, tau sio ki he ngaahi puleʻanga, ngaahi potungāue puleʻanga, kuo kamata eni ke hū mai e ngaahi tuʻutuʻuni ngāue ia. Tokua ʻo ka pehē ʻe ha tangata ia ko e fuʻu fefine ia, pea ʻoku lau pē ʻoku fefine. Sio, ʻa ia ʻoku ʻikai ke toe ʻomai e meʻa ko ē, ka ko e tangata ko ē. Tonu ke fakaleiti pē ka ke teuteu fakatangata ko e tangata ko ē. Sai pē ka ke leʻo fefine pē ko ē, ka ke ʻai ke mahino ko e tangata naʻe ngaohi koe ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai ke hala e ngāue ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate koe, naʻa ne ngaohi koe ko e fuʻu tangata. Sio ki ai, ʻa ia ko e ʻuhinga, ʻoku afuhia pē puleʻanga ia. Koeʻuhi ko hono ʻosi tali ʻe he siasi ʻa e angahala mo e fakalielia mo e ngaahi meʻa ko eni. Tali ʻe he siasi e ngaahi tokāteline taʻehoa mo e Tohi Tapu. Pea poupou ki ai pea ko e ʻoku mālohi e ivi ʻa e hakoʻi tangata, ʻa e faʻahinga tangata, ke nau fai kovi, ke nau liʻaki ʻenautolu e Tohi Tapu, ke nau tui ʻenautolu, ke nau uki ʻenautolu e kakai ke fai ʻa e meʻa taʻehoa mo e folofola. ʻA ia, ʻoku fokotuʻu ʻe he ʻOtua e puleʻanga, mafai ko ē e puleʻanga, ʻoange e heletā ki he puleʻanga, ʻa eni ko ē ʻoku toʻo ʻe Trump, toʻo ʻe ʻIsileli, ke fai ʻaki ʻa e tautea e fai kovi, tautea ʻa Iran mo e fai kovi ʻoku hoko ai. Ko e fatongia fakapuleʻanga pē ia. Ko e lahi hono feinga ʻa Iran ke tāmateʻi e kakai ʻo ʻIsileli, nau poupou ki he kau tautoitoi, ngaahi tautoitoi, Hamas, ko e Hezbollah, ko e Houthis, lahi ʻenau hanga ʻo tāmateʻi e siʻi kau sōtia ʻAmelika ʻi he ngaahi feituʻu kehekehe naʻa nau fai talu ʻenau fai ʻenautolu mei he taha fitu hiva, mo e ʻikai ke fai ʻe ʻAmelika ha meʻa. Ka ʻoku toki hanga ʻe Trump ʻo toʻo e heletā, ko e heletā ia ʻoku ʻoange ʻe he ʻOtua ki he taki fakapolitikale kotoa pē, koeʻuhi ke fai ʻaki e fakamaau totonu ki he ngaahi fili, ke tautea ʻaki e kakai kovi. ʻA ia ʻoku kamata pē mei he fakamaauʻanga, hono tautea ai e kovi, koeʻuhi ke poupou ke maluʻi e tauʻatāina ʻa e kakai ʻoku fai lelei, pea ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he mafai ko ia. ʻA ia ʻoku toʻo ʻe Trump pea mo Netanyahu ʻi he ʻaho ni ke fai ʻaki e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua ki heʻenau ngaahi fili. Kae kehe, ko e puleʻanga, ko e siasi, ʻoku totonu ke tau fakamaau ʻe tautolu ʻo tuku ki tuʻa e fai kovi. ʻA ia ʻoku totonu ke pehē ʻetau fakamaau ʻi he hū mai pē ko ē e fakasōtoma ki he siasi pea tau pehē ʻoua, tuku ki tuʻa e kau fakasōtoma, he ko e meʻa ia ʻoku akoʻi ʻe he Tohi Tapu. Ka ʻoku hangē pē ko ʻetau fakatalanoa foki ʻanenai, kiʻi hū mai ʻo ʻasi hake mei he kau taki e siasi. Pea ʻikai ke hanga ʻe he siasi ʻo tuku ki tuʻa, ka nau pehē ʻe nautolu, ʻe leva ʻe nautolu e tokua, tā ko e meʻa lelei eni ia. Tā ko e meʻa eni ia tokua naʻe ʻikai ke ʻilo tokua ʻe he ʻOtua tapu mo ia. ʻOku sai pē fakasōtoma ia, he ʻoku tala mai ʻe he kau fakasōtoma tokua ia ʻoku fakakakato ai ʻenau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau fehiʻa ki he kau fakasōtoma. Mole ke mamaʻo. Pea ʻoku ʻikai ke tau fehiʻa ki he kau faifekau fefine, mo kinautolu ko eni ʻoku ʻikai ʻai ha ʻufiʻufi honau ʻulu heʻenau fai e lotu. ʻOku ʻikai ke tau fehiʻa ki he angahala. Ki he kau angahala, tau fehiʻa ki he angahala ʻoku nau fai. Tau ʻofa ki he angahala ʻo fakaʻamu ke nau fakatomala, ke nau tafoki. He ko e ʻuhi ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi meʻa naʻe totonu ke fai ʻe he siasi, naʻe ʻikai ke tau fai. Pea ko e meʻa leva ʻoku mālohi ai. Ko e ʻuhinga e tuʻu ʻa e ʻOtua he lotolotonga hono siasi ʻo lea, kuo fuoloa hoʻomou maluʻi e angahala, kuo fuoloa hoʻomou poupou ki he angahala. Ko e lea ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki hono siasi ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e ʻikai ke hanga ʻe he siasi ʻo tuku ki tuʻa e kau angahala. Ka nau poupou pea ko e ʻoku mālohi. Hū mai e angahala ki he siasi pea kuo aʻu ki he puleʻanga. ʻIkai ke tau ofo ai. Naʻe ʻosi fakatokanga kitautolu Tonga ʻe he moʻunga afi mo e sunami. ʻOua te tau vaʻinga ʻaki. ʻOua te tau pehē te tau hao pē he tuku fonua, naʻe ʻikai ke fai ha tuku fonua ia. Ko e tau lea pē ke mou hakule hisitōlia hotau fonua, naʻe ʻikai ke fai ha tuku fonua hangē ko hoʻomou meʻa ʻoku fakamatala mai. Ko e tuku fonua eni naʻe toki fai ʻe Tupou Ono ʻene loto tuku e fonua ki langi tapu mo ia ʻi Tīsema pē ko eni e taʻu kuo ʻosi. Te tau pehē ko e tuku fonua moʻoni ia. Naʻe ʻikai ke fai ha tuku fonua ia naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki tapu mo ia. Ko e ʻuhinga ke tuku hifo ʻa Tupou ʻUluaki, ko e ʻuhinga ke ʻoua te tau falala ki ha meʻa naʻe ʻikai fai. Ki ha meʻa ʻoku ʻikai moʻoni. Ka tau falala ki he ʻOtua, ko ʻene maluʻi kitautolu. Kae kehe, ko e ʻuluaki meʻa ia ʻoku tau ako mei he Saame 82 ʻo kau ki he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi hono siasi, ʻoku ne fakamaauʻi hono siasi, ʻoku ne lea ki hono siasi. Kuo fuoloa hoʻomou fakamaau, hoʻomou maluʻi e kau fai angahala, kuo fuoloa hoʻomou poupou ki he angahala. Ko hono ua, ʻoku tuʻu e ʻOtua he lotolotonga hono siasi ʻo uki ke nau faitotonu. Veesi 3 mo e 4. Fanongo pē kau lau atu Saame 82 veesi 3 mo e 4. Fakamaau e tuʻutāmaki mo e paea. Fakatonutonu e meʻa ʻe tō ki lalo mo e hēnoa. Huhuʻi e tuʻutāmaki mo e masiva. Hamusi mei he nima ʻo e kau angahala. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki hotau ʻOtua. ʻA ia ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke fakamaau e tuʻutāmaki. Ko e ʻuhinga ke nau ʻofa ki he tuʻutāmaki mo e kau uitou. Fakatonutonu e meʻa ʻikai tō ki lalo mo e kakai ʻoku hēnoa, kakai ʻoku hēnoa pē ʻoku ʻikai ke nau ʻilo pe ko ʻenau ʻalu ki fē. Tala ki ai ʻa e fakahinohino ʻa Sīsū Kalaisi, ko Sīsū Kalaisi e hala mo e moʻoni mo e moʻui. ʻOku ʻikai ke haʻu ha taha ki he Tamai ʻi haʻane meʻa pē ʻaʻana. ʻOku ʻikai ke pehē ko e siasi kotoa pē te tau haʻu ai ki he Tamai. Mole ke mamaʻo. Talamai Sīsū, heʻikai haʻu ha taha ki he Tamai kae ʻikai ke ne fou ʻiate au. Pea kapau leva ʻoku hanga ʻe he Māmonga ia ʻo fakaʻikaiʻi ko e ʻOtua, ʻo tala ko e ʻOtua kehe ʻa Sīsū, ʻikai ko e ʻOtua ia ko e Tamai, ʻa ia ko ena ia Sīsū Kalaisi ke fai hotau fakamoʻui. Tau ʻikai ke nau, ʻoku ʻikai ko e hala ia, heʻikai ke pehē ia, ʻoku nau fou he hala ko ē. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi. ʻOku pau pehē Jehovah Witness ia, ʻoku ʻikai ke ʻOtua Sīsū Kalaisi ia, so toe kovi ange ia. Tau pē mo e kakai ko ē ʻoku nau ō ʻo lotu kia Malia. Ko ʻenau pehē te nau lotu kia Malia, ʻo fakafou meia Malia ki he ʻAlo. Talamai Sīsū Kalaisi ke tau ʻunuʻunu atu mālohi ki he taloni ʻo e kelesi. ʻO kole ha meesi, mo ha kelesi ke tokoni kitautolu, heʻetau ngaahi vaivai. Kae kehe, huhuʻi e masiva mo e tuʻutāmaki ʻo hamusi mei hono fakaehaua he angahala. Ko e meʻa foki ʻoku hoko, koeʻuhi ko e hanga ko ē he siasi ʻo maluʻi e angahala, pea ʻikai ke ne tala ki he angahala ke fakatomala, koeʻuhi ko ʻene poupou ki he angahala. Fakaehauaʻi leva ʻe he angahala ia ʻa e siʻi kau masiva, mo kinautolu. Ko e meʻa foki ʻoku hoko, kae kehe, ʻoku haʻu eni he ʻaho ni ia, ʻoku feinga mai ʻa e kau angahala ia ke nau hanga ʻo fakamālohiʻi kitautolu ko eni ʻoku tau kei tui ki he Tohi Tapu ke tau tali ʻenau, ʻa e meʻa ʻoku nau tui ki ai. ʻOku tau fiefia pē tautolu he kau fāliti, moʻoni ko hotau ngaahi kāinga, pea tau ʻofa pē kitautolu kiate kinautolu. Ko e taimi ʻoku nau feinga mai ke tau tali ʻenau tōʻonga moʻui fakasōtoma, ko e meʻa ʻoku kovi. He ʻoku nau hanga leva ʻe nautolu ke fakaehaua kitautolu, ko e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni he ngaahi siasi ko eni tali e fakasōtoma, mo e ngaahi meʻa ʻoku ilifia ʻetau kau faifekau ke nau lea koeʻuhi toʻo honau ngaahi lakanga. Pea ʻoku ou tui ʻe ʻalu pē ʻo pehē, pea mo e kau faifekau ko eni Metotisi Tonga, ʻa e mei he Uēsiliana, koeʻuhi kapau ʻoku ʻi ai ha fekau taki ke nau tali ʻū meʻa ko eni, ʻe ʻikai toe lava ha taha ʻo lea kia kinautolu. Sio. Ka ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ʻe he ʻOtua ke tau fai. Hamusi. Huhuʻi e tuʻutāmaki mo e masiva, hamusi mei he nima ʻo e kau angahala. Ko e taha e tefitoʻi fatongia ʻo e siasi. Ko e tefitoʻi fatongia ʻo e siasi ʻoku ua. ʻA ia ko hono tefitoʻi fatongia mahuʻinga ʻa e tufa e folofola. ʻA ia ko e siasi fakaʻaposetolo, ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau ʻaposetolo ko e kamataʻanga e tohi Ngāue. Naʻe mahino kia nautolu ko honau fatongia ke nau lotu, mo tufaki e folofola. Pea mo tufaki ʻa e ʻofa ki he masiva. Sio, ko e tufa e folofola mo e tufa tokoni ki he kau masiva, ongo foʻi tefitoʻi meʻa ʻe ua, ongo tefitoʻi ministry ia, pe ongo tefitoʻi ngāue tefito ia, ʻa e siasi fakakalisitiane, ʻoku totonu ke hā ia ʻa e siasi fakakalisitiane, ʻo mahino leva ko e siasi ia ʻoku nau nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Taimi lahi ko e ʻaho ni ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ko eni tali fakasōtoma ia, ʻo nau nofo pē nautolu ki he tufa tokoni. Liʻaki ʻenautolu e tufa ʻa e folofola. ʻOku ʻikai ke nau toe tufa ʻenautolu ʻa e folofola, koeʻuhi, folofola ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai ke nau tui nautolu ki ai. Kae kehe, ka ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ʻetau ʻofa ki he tuʻutāmaki mo e masiva. Toutou lea maʻu pē foki au ki he meʻa ko ē ʻoku fai ko ē ʻe he misinale, he ʻoku ou ongoʻi ko e misinale ʻoku ne fakaehauaʻi ʻa e kau masiva. ʻA ia naʻa ku fakatalanoa maʻu pē ki he kiʻi motuʻa ko ē naʻe faʻa ʻalu ʻo ʻaʻahi ki ai ʻo siʻi tokoto, ko e mo hono mali ʻo siʻi tauhi, ʻoku ʻikai ke ʻaʻahi ange e faifekau ia ki ai. Tokanga pē faifekau ia, talaange ke ʻange ha 2000 ki honau misinale, ko honau ʻinasi misinale ia. ʻIkai ha taha e ngāue he ʻapi, ko e siʻi ʻena kiʻi foha ʻe taha pē, siʻi fai holo pē ʻene kiʻi ngāue ke maʻu e meʻa ke nau kai. Ko e fakaehaua ʻoku fai. Ko e tau tui ke foaki e vahe hongofulu, ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he Tohi Tapu. Naʻe fai ia ʻe ʻĒpalahame, ʻikai ko ha meʻa fakamāmonga ia, pe ko ha meʻa ia ʻe lao e fakamotu. Naʻe fai ia ʻe ʻĒpalahame kia Melekiseteki. Ko e ʻalunga faka-Melekiseteki ia. ʻA e fai ʻo e vahe hongofulu. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu ke mahino e ngaahi meʻa ko ia. Kae kehe, ko e ʻuhinga ʻeku lea ki he ngaahi meʻa ko ia, he ko e ngaahi founga ʻoku fakaehaua ai ʻa e siasi. Pea ko e meʻa pango, ʻoku ou ongoʻi maʻu pē au ia, ko e sio ki he ngāue ko ē ʻoku fai ko ē he ʻaho ni ko ē, hangē ko e fanongo ko ē ki he lipooti fakataʻu mai ko ē ʻa e palesiteni ko ē Uēsiliana, tapu mo ia. Ko e meʻa pē ʻoku tokanga ki ai e siasi he ʻaho ni ko e miliona e misinale. ʻOku ʻikai ke hangē ʻoku ʻikai ke toe fuʻu tokangaʻi e ʻalu e kakai ia mo e mole e kakai ki he ngaahi siasi ko eni Māmonga mo e Penitekosi. Mo e ʻoku sio ki ai ʻoku kakakaka pē misinale ki ʻolunga, ʻa ia ko e meʻafua, ʻē. Ka ko hono moʻoni hangē ko ʻeku lau, ko e misinale ko e meʻa ʻoku fakaehauaʻaki siʻi masiva, ʻa ia ko e meʻa ʻoku lea ki ai e ʻOtua, huhuʻi e tuʻutāmaki mo e masiva. Hamusi mei he nima ʻo e anga. Ko e konifelenisi 100 naʻa ku ʻi ai, naʻa ku fanongo ki ai pehē ʻe palesiteni ʻo e Uēsiliana, ʻe fai e ʻofa ki he masiva. ʻOku ʻikai ke ʻilo pē ʻoku fai. Kapau ʻoku fai, fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko e meʻa ia, ko e tefitoʻi ngāue e siasi, siasi fakaʻaposetolo. Ko e siasi foki ʻoku totonu ke tau kau ki ai, e siasi fakaʻaposetolo. Ko e tufa e folofola, mo e tufa tokoni ki he kau masiva. Ko e Ngāue vahe 20 veesi 35 ʻoku pehē ʻe Sīsū ai, e folofola ʻa Sīsū, ʻa siʻene meʻa mai, ʻoku te monūʻia lahi ʻi he fai ha foaki atu, he te maʻu ha foaki mai. Te monūʻia ange he foaki atu. Kae kehe foki, pehē ʻe he kakai ʻoku ʻalu ʻo feinga paʻanga mai ke fai ke foaki. ʻA ia, ko e foʻi meʻa pehē, ke ʻalu ʻo toe feinga paʻanga, ko e fēfē kapau te ke toʻo pē mei hoʻo kiʻi vāhenga, ha vahe hongofulu he taʻu, tānaki pē ia. Pea ka te ke ʻalu pē koe ʻo lī ia kapau ko e meʻa ʻoku ke fie ʻofa ki he misinale. Pea ʻoku ʻikai ke te papau ke te ʻalu koe ia ʻo ki he misinale, ko e tokolahi naʻa ku Tonga pē naʻa ku ʻosi ʻilo, naʻa faʻa ʻai ngaahi ʻapi ko pina tui ana toke lotu, naʻa foʻi pē ʻi he vahe mai ngaahi kavenga. Pau ko koe ia. Pea ke toʻo pē ʻa koe ha vahe hongofulu ʻo ʻofa ki ha taha masiva, ha kāinga, pe ko ha taha masiva he kolo ʻoku ke ʻilo. ʻE ʻalu ʻofa ki he masiva. He ko e ngāue tefito ʻoku totonu ke fai. Ko e Ngāue vahe 6 foki veesi 3, naʻe tala ko ē, ka naʻe mahino foki naʻe lāunga e kau uitou ʻe niʻihi. Ko e naʻe ʻikai ke kakato e tufa ko ē, e tufa tokoni. Pea ko hono ʻuhinga naʻe kamata ai hono fili ʻo e kau faifekau. Naʻe kole leva, lea leva e kau ʻaposetolo ke fili ha kau tangata ʻoku laumālie ia ke nau fai ʻenautolu e tufa ʻo e tokoni. Tokoni ki he masiva, kae nofo taha e kau ʻaposetolo ke tufa e folofola mo e fai ʻo e ngaahi lotu. Sio ki he, ko e ongo tefitoʻi ministry, ongo tefitoʻi ngāue fakalotu ia ʻoku totonu ke hā mei he faifekau, pea mo e siasi. Ko e tufa e folofola, ko e lotu mo e tufa e folofola, pea mo e tufa tokoni he kau masiva. ʻA ia ko e naʻe fai ko ē Ngāue vahe 6 veesi 3. Ko e kiʻi kāingalotu ʻoku ou tauhi, ko e mau vaʻa mautolu, ko e mau charity, ko e Acts 6. Kapau ʻoku ke ʻi heni ʻAsitelelia ʻi Senē, pea ʻoku ke faingataʻaʻia ke mau siasi, mau tufa mautolu ʻo kau ai pē mo e kakai ʻoku ʻikai ke mau siasi, ʻoku ʻikai ke mau tokanga mautolu, pe te ke haʻu ki he siasi, pe ʻikai, ʻoku mau lau monū pē kimautolu ke tufa atu ha tokoni. Ka kimautolu he ʻoku ou laveʻi ʻoku ʻi ai siʻi ngaahi ʻapi ʻoku faingataʻaʻia ʻaupito, ko e ngaahi meʻa fakapaʻanga ko eni, ʻikai ke faʻa maʻu meʻa ke mou kai. Pau moutolu ia. Fetuʻutaki mai kiate au. Kumi pē ʻeku mobile ʻi he ʻinitaneti te ke maʻu pē koe ai. Ko e mau fai atu mautolu tokoni. Ko e ʻilo pē, ko e tokoni ʻa e Māmonga, ko e tokoni pē ʻa e Māmonga ki he kakai ʻoku nau siasi. ʻE pau ke nau tokoni pē nautolu kia koe, kapau te nau papi koe. Pau pē ke nau papi nautolu koe, ke nau tokoniʻi nautolu koe. Ka ko e tokoni ʻoku mau fai, ʻoku ʻikai ke lau pehē ia. Pea ʻoku fai ʻi Tonga, ʻe kāingalotu ko ē ʻi Tonga, fetuʻutaki pē ki he faifekau Lopeti Palu mo kinautolu ʻi he kau kāingalotu ko ē ʻi Tongatapu. Pea ʻoku pehē Vavaʻu mo Haʻapai, mo e ngaahi ʻotu motu, kapau ʻoku ke siʻi faingataʻaʻia ʻoku ke masiva. Ke ʻi ai ha masivaʻanga ʻoku ke fakaʻamu ke fai ha tokoni kiate koe, pea ke fetuʻutaki mai kiate mautolu ko eni ʻetau kāingalotu. Ko e ʻuhi ʻoku mau fai ʻe mautolu e tufa ʻo e tokoni. Ko Kalētia vahe 2 veesi 10, ʻalu ko ē ʻa Paula ko ē ʻo fetaulaki mo Pita mo Sione mo Sēmisi ko ē ʻi Selusalema ke fakapapauʻi ʻene kosipeli. Naʻe talamai ʻe Paula naʻe foki mai ngata pē, naʻa nau kole ke ma manatua e kau masiva, ʻa ia ko e meʻa pē ia naʻa ku mātuʻaki loto ke fai. ʻA ia naʻe ʻilo ʻe he kau ʻaposetolo, tonu e kosipeli ʻa ia ʻoku malangaʻaki ʻe Paula. Naʻe fiemaʻu ke nau ō ʻo ʻalu ʻo malangaʻaki e kosipeli. Ko e kosipeli pē ʻoku tau malangaʻaki, ko e kosipeli fakaʻaposetolo pē, ko e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau ngaahi angahala, fakatatau ki he Tohi Tapu, telio ia, fakatoetuʻu ia, ʻi hono ʻaho tolu, fakatatau ki he Tohi Tapu. Ko e kosipeli pē naʻa nau malangaʻaki, ke nau fakamanatu leva kia Paula, pea mo Panepasa mo Taitusi, ke nau manatuʻi ke ʻofa ki he kau masiva, ko e ongo tefitoʻi meʻa ia. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e tui ʻa e tēvolo ʻi he siasi, mo e fāmili, mo e fakafoʻituitui, ʻa e ʻikai ke tau ʻofaʻi e kau masiva, tautautefito e kau masiva ʻa e siasi. Talanoa ki ai Sēmisi vahe 2. Ko e talanoa ki ai Sēmisi vahe 2 ko ē ke fakapapauʻi, ke fakamoʻoni ʻetau ngāue, ke tau tui. Ko ʻene ʻuhinga ki he filifilimānako ko ē naʻe hoko ʻi he siasi, ʻo nau ʻofa pē nautolu ki he houʻeiki mo e kakai tuʻumālie, ka nau fakasikaka e kau masiva. Haʻu ha taha ʻoku mokosia pe fiekaia pea talaange ʻe he motuʻa lotu, motuʻa faifekau, ʻalu pē kau lotu atu maʻau ke maʻu haʻo kafu pe maʻu haʻo meʻakai. Kae ʻikai ke ne toʻo ha sēniti ʻo ʻange pe te ne toʻo ha kafu mo e meʻakai ʻo ʻange ke ʻalu mo ia ke māfana pea mo fakamākona ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai Sēmisi ko ē, kuo pau ke hā ʻetau, ko e fakaʻilonga e tui mate, ʻa e tui ʻa e tēvolo, ʻa e tui ʻoku ʻikai ke moʻui, ʻa ʻetau taʻeʻofa ki he kau masiva ʻo e siasi, tautefito e kau masiva ʻo e siasi. ʻOku tonu ke tau ʻofa ki ai, ʻoku sai pē ʻoku lava e ʻofa ki he kau masiva he taimi ko ē ʻoku hoko ai e ngaahi faingataʻa fakaenatula. Ka ko e fakaʻamu ʻa e Tohi Tapu ke fai he taimi kotoa pē. Ko e manatuʻi e tangata tuʻumālie ko ē naʻe haʻu kia Sīsū ko ē ʻo ʻeke ange pe ko e hā e meʻa te u fai, ka tō moʻoku e moʻui taʻengata, pea folofola ange ʻa Sīsū ki ai, ʻalu ʻo fakatau atu hoʻo meʻa pea ʻave ki he masiva. Ko e fakaʻilonga ia ʻo e kakai mo e siasi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau koloa ʻi he langi, ʻoku ʻikai ke nau ʻofa nautolu ki he siʻi kau masiva. ʻOfa ki he kau masiva. Pau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻo misinale ʻaʻau, ʻai ko hoʻo misinale ʻo ʻave ki he kau masiva. ʻE tāpuakiʻi koe ʻe he ʻEiki, ʻa ia ko e ngaahi tāpuaki ʻo e ʻofa ki he masiva, talanoa ki ai Saame 41, talanoa ki ai Palōvepi 19, ko e nō ia mei he ʻOtua. Kae kehe, tau fakaʻosi atu pē Saame 82, ʻoku tuʻu ʻa e ʻOtua lolotonga hono siasi ke fakamanatu kiate kinautolu ʻa e tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻA ia, tau sio he Saame 82, ʻoku tuʻu ʻa e ʻOtua lolotonga hono siasi ʻo lea ke tuku ʻenau poupou ki he angahala. ʻUluaki ia. Ua, ʻoku tuʻu ʻi he loto siasi ʻo fakahinohino kiate kinautolu ke nau manatuʻi ke nau faitotonu, nau huhuʻi e kau masiva, nau ʻofa ki he masiva. Pea ko hono tolu ē, mo e fakamanatu e tuʻunuku mai e houhau ʻa e ʻOtua. Fanongo pē kau lau atu e kiʻi konga ko eni, veesi 5 ki he 7, Saame 82. ʻOku ʻikai te nau ʻilo, pea ʻoku ʻikai mahino kiate kinautolu ni, ʻoku nau taka ʻi he poʻuli, kuo ueʻi e ngaahi tuʻunga ʻo māmani. Ko au naʻa ku pehē, ko e ngaahi ʻotua kimoutolu na, ʻio, ko e hako ʻo ʻElioni hoʻomou kotoa. Ka neongo ia ka te mou pekia hangē ha tangata noa pē, ʻio, te mou tō hangē ha ʻeiki kehe. Meʻa hake ʻElohimi, fakamaau ʻa māmani, he ko koe ʻoku ke tofiʻa ʻaki hono ngaahi kakai. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ʻoku talamai kiate kitautolu, ko e hako kitautolu ʻo ʻElioni. Ko e ngaahi ʻotua kimoutolu. ʻA ia ko e foʻi veesi naʻe ngāueʻaki ko ē ʻe Sīsū, ʻia Sione vahe 10, naʻe tukuakiʻi ko ē ʻa Sīsū ʻoku ne tala ko e ʻOtua ē, ʻene pehē ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tonu ke ʻilo eni ʻe he Jehovah Witness. Ko e pehē ko ē ʻe Sīsū ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻia Sione vahe 10, naʻe ʻilo ʻe he kakai ko ʻene tala ko e ʻOtua. Pea naʻe ʻuhinga pē kia Sīsū, ʻio, ko e ʻOtua ia. Ko e ʻuhinga ʻene ngāueʻaki ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ʻe ua e ʻAlo ʻo e ʻOtua he Tohi Tapu. ʻUluaki, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko ē ʻoku ʻai kia Sīsū, ko e ʻuhinga ko e ʻOtua ʻa Sīsū. Ko hono ua, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua ko e lakanga ia ʻo ʻIsileli. Naʻe tala ko ē ʻi ʻEkisoto vahe 4 kia Felo, ko ʻIsileli ko hoku foha lahi ia. Ko e lakanga ia ʻo e tuʻi ʻIsileli kotoa pē ʻi he ʻalunga ʻo Tēvita. Ko e ʻaho kotoa pē Saame 2, fakanofo e tuʻi ʻi he ʻalunga ʻo Tēvita, ʻoku folofola e ʻOtua, ko hoku ʻalo koe, ko hoku foha koe. ʻA ia, ʻoku kehe, ko hono ʻai ko ē kia Sīsū ʻoku toki maʻu ai ko e ʻOtua. Ko hono ʻai ko ē ki he tuʻi ʻIsileli mo ʻIsileli, tau kau kitautolu ai. Koeʻuhi ʻoku fanauʻi foʻou kitautolu ʻia Kalaisi ʻo lau kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Talamai ʻe 2 Pita vahe 1 veesi 4, ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he anga ʻo e ʻOtua ʻi hono fanauʻi foʻou kitautolu ʻia Kalaisi. ʻEfesō vahe 4 veesi 24, ʻoku ngaohi ai kitautolu ke tau hoko ki he ʻOtua ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni ʻa moʻoni. Hepelū vahe 12 veesi 10, naʻa mo hotau ngaahi mamahi. Ko e ngaohi ia kitautolu ke tau ʻinasi he māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua he ngaahi mamahi ko ē ʻoku ne ʻomai maʻatautolu. Pea ko 1 Sione vahe 3 veesi 2 ʻoku tau ʻilo, ko e ʻaho ko ē ʻe fakahā mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi te tau hoko ʻo tatau mo ia, he te tau hā ʻi hono tatau. Ko e meʻa ʻoku hoko, ko e ʻuhinga foki naʻe tonu ke pehē ʻa e moʻui ʻa e siasi, ke tau fakamaʻa ai kitautolu, ko e meʻa ʻoku hoko atu ki ai 1 Sione vahe 3 veesi 2, fakamaʻa ai kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Pea ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e ʻOtua heni, koeʻuhi ko e ʻikai ke fai pehē ʻe he siasi. Sio, ʻoku ʻikai ke nau fai ʻenautolu e meʻa, ʻoku nau poupou ʻenautolu ki he angahala, ʻoku ʻikai ke nau lea ʻenautolu ki he angahala ke tafoki, ʻoku ʻikai ke nau huhuʻi ʻenautolu, ʻoku ʻikai ke nau ʻofa ki he kau masiva. Koeʻuhi ko e ʻikai ke nau fai e ongo foʻi tefitoʻi meʻa ko ē ke nau lea ki he folofola ʻa e ʻOtua ki he angahala ke fakatomala. Pea koeʻuhi ko e ʻikai ke nau ʻofa ki he masiva, ʻa e ongo tefitoʻi ngāue ko ē ʻoku tonu ke fai ʻe he siasi, ʻoku tuʻutuʻuni te nau mate pē ʻo hangē ha tangata noa, te nau tō hangē ha ʻeiki kehe, ʻio, ʻe lī, ʻe laku kinautolu ki heli. Meʻapango. Tau lea he meʻa ko eni koeʻuhi ke tau fakaʻamu ke fakahaofi e kakai ʻa e ʻOtua. Kapau ko koe ia, tonu pē ke ke tafoki. ʻOua te ke pehē, ʻo, naʻa ku ʻosi tali ʻa Sīsū he taimi ʻe ua noa noa. ʻOua. ʻOku ke fakamaʻa hoʻo moʻui, ʻoku ngāue e folofola, ʻoku ke tukulolo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku ngāue ʻiate koe e Laumālie ʻo e ʻOtua ke ʻai ke mate hoʻo ngaahi holi fakaemāmani ko eni. Koeʻuhi kapau ʻoku ʻikai ko ia ia, te ke mate pē koe hangē ha tangata noa, te ke tō pē mo koe ia ki heli. Koeʻuhi he ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke hā ʻiate kitautolu. Ko e kakai kitautolu ʻoku tau tuʻu he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku fua ʻiate kitautolu e folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku tau tukulolo kakato ki ai, fanauʻi foʻou ʻetau moʻui. He ʻoku moʻoni foki, ʻe lava pē ke fai kātoa e ngaahi meʻa ʻe koe. ʻA e ʻufiʻufi he ʻulu, ʻa e foaki e vahe hongofulu, ʻa e ʻikai ke ke konā koe he uaine, ʻe lava pē ke ke fai fekau fefine koe, pe te ke malanga, pe te ke malanga ko e fefine koe. Ka ʻoku teʻeki ai ke liliu hoʻo moʻui ia. ʻOku fiemaʻu ia ke liliu, kava ʻetau moʻui, koeʻuhi ke tau hoko ai ʻo hangē ko e ʻOtua, ke tau kau ʻi he anga ʻo e ʻOtua. He ʻoku pehē, fai ai hotau fakafoʻou ʻi heni, tau ʻamanaki kau he lāngilangi. ʻEiki, mau kole ke pehē muʻa ʻo fakafoʻou homau kakai, ʻEna ʻAfifio, e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, pea ʻEiki Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e ʻEiki Palēmia, Lord Fakafanua, mo e Kapineti, mo kimautolu. Fai muʻa homau fakafoʻou ko ho siasi kimautolu, fanauʻi foʻou muʻa kimautolu ʻe ho Laumālie, pea fakafoʻou ai kimautolu, ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi kia Katalina Tohi mo e fale ni, ʻi he faingamālie e polokalama ni. Fakamanatu pē ʻetau ʻōlita fakafāmili, ʻe mahuʻinga ʻaupito ʻaupito ke manatuʻi ʻetau ngaahi meʻa fakafāmili. ʻIo, mo e talamonū ʻi he teuteu ko eni ke fakahoko e ʻaho fakamanatu e Kolisi Kuini Sālote, tau fononga atu ko eni ʻi he uike ko eni ʻoku ʻamanaki ke tau kamata, ʻe tauange ke kau e ʻOtua, ko e siʻi kolisi foki ko eni naʻe ako ai ʻetau ngaahi faʻē, mo ʻetau ngaahi kui, ngaahi toʻu tangata kimuʻa atu, pea ʻoku tau fiefia ʻi he fānau tama ʻa e fefine ko ē, ʻa e Kuini Sālote, ʻoku tau ʻinasi kotoa ai hangē ko e talamonū ki he Taʻahine Pilinisesi Lātūfuipeka, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo kimoutolu kotoa pē kau kolisi tutuku, ʻi he teu e fakamanatu ʻoku fai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, manatuʻi ke lava vahe fā e Tohi Tapu he ʻaho kotoa pē, ke ʻosi e Tohi Tapu ʻi he lau tuʻo taha he taʻu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.